What you are doing? Jesus Christ of Nazareth. Emeritus! Sir? You will go inside now. Take everything that belongs to you and leave my house. You are fired. Dor al jai, loman ta mshi ta shakil, ana ma bamshi le kum tani. Wala bayin ayi committee ashan yamshi le mantiga bitat shakala da. Shwaya jesh bitai da, ana bajibu jambi, nagardu nafsi bai jesh da wal bolis, wa nashuf idkum baji min wen. Ai zol al batrudu badain inu yajri, ya hu baji hina hina da. So, I have decided that inu ai shakala tani, ma bawadi fog wala askari, wala bolis. Bakalikum ta shakil lakad ma one section yajri min tani. Loman tajri min zol al kan bi shakil mak, wa taji hina da, ana baji basadak, ana badafa anak. Wa badak ma ta kalam. Emeritus, what's going on? Ask madam. When you are done, go pick your food in the kitchen. Yes, baby. Sorry, madam. Jesus Christ of Nazareth. Emeritus! Sir? You go inside, take everything that belongs to you and leave my house. You are fired. Dor al jai, tamshi ta shakil, ana ma bamshi le kum tani. Wala bayin ayi committee ashan yamshi le mantiga bitat shakala da. Shwaya jesh bitai da, ana bajibu jambi, nagardu nafsi bai jesh da wal bolis, wa nashuf idkum baji min wen. Ai zol al batrudu badain inu yajri, ya hu baji hina hina da. So, I have decided that ai shakala tani, ma bawadi fog wala askari, wala bolis. Bakalikum ta shakil lakad ma one section yajri min tani. Loman tajri min zol al kan bi shakil mak, wa taji hina da, ana baji basadak, ana badafa anak. Wa badak ma ta kalam. Here we go.